Headmaster Singnar Asangho mesen avarsai kejun alang kavedet aputhak prapjin pen contractor Mukesh Teron aphan nangcheselam pon nangji pusi kehang padopon. Kardom, pini LK News along pen kethan nonjin neli Thengtom Tokbi, non birta angtan pen arju. Duarbagori constituency keparlo Deithor Police Station angkang Arlong Chehu Upper Rangsali LP School along thangnat mesen avarsai kejun alang kavedet ajok Headmaster Singnar Asangho pen mesen avarsai kejun alang lapen mesen pen contractor aphan bangso lang atengki lang kavedet aputhak prapjin pen nangchepatang pon nangji pusi contractor Mukesh Singnar lapen Ari Asangho aphan nangcheselam pon nangji pusi pherangke kahumri dam ahut nangkachethandun. Anparta bangso Arlong Chehu Upper Rangsali LP School along penang an akasiksak asonsi lang kavedet ajok barpi barso kachiti aphan pusitame akasiksak ason thepik pusi pherangke kahumri dam ahut klardak pen nangchethandun. Lasi kacharli a-osomar atum pusitame kejun alang kavedet pen ajok kasiksak thepik pusi klardak pen nangchethandun, anparta tengki abang donak thangnat avarsai kelong ponji aphan pusitame avedetlo pusi thek pon longlo. Athe lang lake akenangsot binong pusi pherangke angno klardak pen nangpachinidun. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotikimi News, Karbi Anglong. To, nanglitum labangso high school along lang kasiksak, ko-an bak siksak, so aputhak than pasi. To, choro parpiklo nanglitum dak Inglong angbong high school along, Upper Rangsali LP School along nangkahumri apotsi pini nangtum aphan ning aklong pen choro parpiklo. Lasi neli ahin pen kipuji dak akasiksak do. Lang abang atengki abang nangbahailoklo, anke amonit ta neli an chinidun pameme, anke labangso abangke dak managing committee a-president alangli ta lagidunlo. Sitame alangli ta lapu thangta ningje thuthedetlo jo. Abang amonit ta abang bang bonai-etlo pu amat neli bota hinilo dak kelang dam kechek dam sitame neli ke lahai ahom ke othede apotsi kono rokom lang dak vangvedet. Dak ketang-et pen batai along nangtum lang kejun long ke. Tangdet pen lang kejun longlo. Junlongle pinlang. Junlongle pinlang ke. Anke ran dunia atum lang kevan helo pik ho, pu-an pen jo haduk dopik. Haduk dopik. Lasi ingjinso memelo pen hini abangke dak latrine toilet ta, pesap adim ta lang nangji. Anke osomar atum latrine lupa chiso lang pen anke ekdom letera. Letera. Lapuson lo neta ohanti idet lapuson lo jo. Keteng tangte labangso alang kasemar ke, a-contractor amen nangli chini-ik ma? Laso alang kasemar contractor amen inut Mukesh. Hanjanglangso Lore Sarpo aklam along nini 21 lapen 22 apharman Hemphu Mukrang Arani karcho katalon ajai mek asai kedeng pon pen ke Center Committee ameiphu Lunse Timung pensi bangso amei chepahemphu pon lapen ke Harsing Hanse pensi alohi pachini pon. Bangso amei along alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun lake Dr. Tuliram Ronghang, CEM KAAC lapen ke manpeng alohi kachetongdun lake Richard Tokbi, Forest Board Development Chairman KAAC, Jogot Sing Ingti, Education EM KAAC lapen ongdung MAC, EM atum chetongdun. Lapen lapu mei chengche aphrang Hemphu Mukrang Rasinja ase sitame arkli pon lapen ke kurusar kethan ateng ke vomut vokan sitame mesen pusi than pon pen ke kurusar atum do-an bongchin bongkrok sitame Arnam ahirjume hang pon lapen ke bordoloi kiling pen Hemphu apharman than pon lapen ke Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon ke honghari helo Karbi aron barim binong lo puta than pon. Lapen ke kevangji lang ahut sitame Hemphu Mukrang Arani along ansose cherap chetodunji puta ningje pon. Lapen ke bangso amei mesen me-et pensi amei pachun pon longlo puta Kongchunbang Harsing Hanse ahin pen thanpon, lapen 2000 sose armu chetongdun puta birta ripdunlong. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotikimi News, Karbi Anglong. Timukrang, Mukrang pi Rasinja, sorjon Arnam, sungsa sorjon Arnam, Karbi sorjon Arnam, katar sorjon Arnam, aputhak jo chethe kipi Arnam, kajok kipi Arnam, nangkerai Arnam, nangkekom Arnam, nangchari Arnam, nangchalong Arnam, aputhak jo pining kanang, pining kanang charon pengen tumata, hapang isi, hapchong isi pensi, jo kethok pale, kijit pale, kethok pale, apian te, kijit pale, apian te, aputhak jo chinjit, kithira son, adong kithira son, langroi kithira son, langjeng kithira son, ju, hapang kithira jo kithir, aputhak nang suksi aso panante, suksar aso bang panante, nang helo kirai bang, ikoma bang chari bang, chalong bang, aputhak jo nang rikanor bera bang, rikanor dong bang, aputhak jo nang purom date, nang puthiang te, sini kiru retik, longle kiru retik, aroi kithep peta, jiri kithep jiri kaki juna son, ini kejura son, suksi adang do-an, suksar adang do-an, ande kirai mesen, ande kekom mesen, ande chari mesen, ande chalong mesen, aputhak jo larbung do-an tamer, pe do-an tamer, chetong do-an, lachim ni do-an, aputhak jo kirai mesen aphan, kekom mesen aphan, chari mesen aphan, chalong mesen aphan nang pithe helo, nang pithe helo, nang helo suksi chethe, suksar chethe, Ingjir phusar phisar man pen kedo sarlar. Riso nimso kedo sameda khongjai longan kevang peji. Lasi non aphrangsi ilitum amaiphu Sarlun Jayan Wangi phansi choningri lo. Jibon itum ex EM akai Rajendra Rong akai amai maiphu mate kongchunbang sitame dak angsong an bang iki phansi choningri iklo, pai iklo. Ai, a story lo laso ke, hadak si sining ami mane hala ke airplane pen si kapethi, laso kapangbok pu bang thanthedetlo. Sita World Trade Center along ke lake sining ami ke kru pensi hadak ke penang muluk tum thi etji kereng ke aphai kompik lapen ke ahem ta henodakji. Lasonsi laso Nostradamus kapredict. Lasi vangbom vangbom alangli predict lo, lasi bang ipuke pirthe along isi dhorom aron doji ta, dhorom aron doji. Vangbom vangbompo dhorom aron doji. Mo kijut ke oldest religion, mane aban nai adhorom si doji. Aban nai pulote lake ilitum Karbi kapujo atum heno lake. Pirthe along ke doi. Halaso Nostradamus kipu alam lo lake. Neli le kipu alam kali. Lasi pini Hemphu Mukrang adorbar Lunse Timung akehai pen danglok. Dun maiphu lapen kongchunbang lapen kacherapdun abangphu bangphi lapen bidisar Bordoloi Killing akehai atum pen chenglok. Penang nari soi jang atum dak kacherapdun kachetodun atum. Neli ya ning aklong pen neli nangtum aphan ning aklong pen choro parti. Ilitum adhorom jongsi ingbo bede nangji pulote ilitum lahai akesar kesar kurusar atum along mohen kacharli atum ilitum kenangsot. Dak ilitum akurusar atum ke pugis ke kalidet hai bias Karbi Anglong atum ke angthin lang noa. Si amen ketang ta atum ke than hai he. Neli halaso ahut Guwahati charlidet pen kevang ahut. Non la Hukum Sing Rongpi, lake education officer lo, nelitum Guwahati charli rapyat lo. Alangli Cotton College lo, neli Commerce College lo, diko hakim. Dia neli hadak porhe pen jutdet pen aphi neli hem vanglo. Si amen charlidunji pulo nangthanthe. Oi, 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 puji ye. Amen thanthe. La, alangtum ke hopu anara thekre atum char sa tin lang no chet chet hopu bang. Lapu anara kalibon. Non lason dak vai dak klarsa pen thanglo, thanlo. Dia dak bang alangli tokjir pen thanlo. Lapen mesen alam lo lake. Oi pithe, oi puthe, oi sumthe, oi suai kethe, oi menthe, oi nithe, langninso po kethe, vohampo kethe. Lahai bangke, laso bangke non jongsi tokjir pen thanthe pulote, ilitum non ui ke nge tum ke chitin di haji. Itum along nangchetongdunnon, doctorate degree ke-en akorte, MA, BA ke-pass atum akorte tame, methang anim jongsi ave pulote itum ale ave, methang anim adhorom jongsi kepangtang thekthe pulote ale ave, lasi itum anim, methang ajutang, methang ajubat, methang adhorom chepangtang lonang pu kadokave aphan neli ri ong ni choardomsi, pini neli Hemphu Mukrang adorbar kongchunbang ahin pen choardomsi neli lamthe ta ingtonpon-ik. Kardom. Chethani ma? Nangli men? Nangli men chethani ji ma? Nangli men chethani ji ma? Neli men lake Harsing Hanse, dak arong binong ke neli Duarbagori Daihuri asor, sitame neli non Hemphu Mukrang adorbar along, Lunse Timung along nangcherapdun tha pu ajoine si Lunse Timung sar along neli kongchunbang arpu do pen cherapdunbomlo. Tangte sar, pini labangso ajai me kedeng ke kaprek kaprek adhorom kekroi atum ta dak nangkachetongdun do ma? Ladak do pini la sitame belek belek adhorom pen kevang atum sitame pini do. Lapen thu alohi sarpo hisap pen sitame itum aron kaprek pen kekroi abang pu atum sitame Jogot Sing Ingti sitame nangchetongdun, aron kimi mate Lokhimon adhorom pen ta nangchetongdun do. Sonthak thaksi Richard Tokbi sar ta nangchetongdun. Alangli sitame Christian adhorom penlo, Prodip Rongpi sar sita do. Alangli sitame Christian adhorom penlo. Sitame dhorom pu abang ke ajat adhorom le donon, Karbi methang adhorom chinghon nangji, Karbi methang adhorom kachinghon alanglitum nangchepaklangdun apot neli ahin pen sitame suri suri alanglitum aphan kardom pajirlo. Sonthak si ilitum Karbi akhei atum sitame, khei so sitame jutang kangthim, dhorom kangthim, korom kangthim apotsi chinghonpik nangji. Athe pindeng pen sumpot pen danglok sitame, akhei tin apindeng sumpot pen, ilitum Karbi akhei apindeng sumpot brekpik lapen mepik, chelang mepik, neli chinghonpik. Lasi lason athak neli kaningje, lason athak neli kachinghon sonthak, nangli kachinghon sonthak, ansose Karbi Anglong arat at kedo atum anta chinghon ra pindeng sumpot pen danglok, ilitum kaike kachingthangji aphan, kaike kemeji aphan neli ahin pen choningri parpik. Lasi lason athak si nangli pen neli jongsi pindeng ta chinghon he, nangli pen neli jongsi dhorom ta chinghon he, nangli pen neli jongsi labangso ajutang ajubat a-Karbi akhei arin aniti jongsi chepavirdetji pulo tangte, akaprek kaprek adhorom atum ta atum tame sitame vir pavir nangne pulo tangte, akaprek adhorom kedo atum an sita labangso karkli kaphit jo Honghari adhorom along vang-etnon, vangtha pusi neli Karbi Anglong arat do-an aphan sitame adhorom kaprek kedo atum aphan sitame neli ahin choningri parpik. Lasi neli kaningje kechokche kelele do-an sitame Karbi Anglong arat kedo atum aphan neli ahin pen choningri parpiklo. Lasi Hemphu Arnam, Mukrang Arnam, Rasinja Arnam, ehem hem Arnam pen konsi neli lamthe ta konsi ington ikoklo, kardom. Tangte nangli nap pen nangkevang-iklo neli? Neli Rasinja asong pen neli ba, Rasinja asong pen. Oh, tangte nangli men chethani ji ma? Neli men Rita Lekthepi. Oh, tangte nanglitum ko-an bak armu nang, dak nangchetongdun-iklo? Nelitum bang pharo ke suse nelitum neli pen nangkachetongdun. Oh, chorolo, nangli klardak pen pachini thek po. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo, dome thang mi korang tu.